De letzte Dannboom. Dor weer mal eens en lütt Dannboom. He stünn bi en Dannboomhöker op sien Verkoopstand, merrn op'n Marktplatz von en oostholsteensch Lüttstadt an de Oostsee. De solten Winterluft weih von Fischereehaven röver, Möwen trücken luut krieschen ehr Runnen över de deels olen Reetdackkaten, un wiet in de Feern höör man dat liekmatige Lüden von de vertruten heemschen Karkenglocken. Mank all de groten, prachtvullen Wiehnachtsbööm, de dor to'n Verkoop stünnen, seeg de lütt Dannboom meist en beten verloren ut. Sien Stamm weer scheefkantig wussen, he harr dörch Rehfreteree nu dree Spitzen kregen, sien Telgen stünnen deels unregelmatig af, an een Siet fehl en grote Twieg, un männig en Nadel harr he ok al verloren. As nüms henseeg, smeten em de annern, staatschen, symmetrisch wussen Wiehnachtsbööm duersame Blicken to. De lütt Boom sweeg aver still un sä keen Woort. He harr jümmers noch dat Hapen, wat em liekers jichtenseen leev hebben wöör. Dag för Dag kemen Minschen över dat Koppsteenplaaster von de Markt to'n Verkoopstand. Familien mit warme Pelzmützen op'n Kopp, junge Lüüd mit Braatwust un Punschbeker, as ok Grootöllern mit de Enkelkinner an de Hannen. All keken se de goden Bööm akkeraat an, kloppen gegen de Stämm, pröven de Nadeln, köffen opletzt en Boom un trücken tofreden dorvon. Man jümmers weller bleev bloots de een lütt Dannboom torüch. Jümmers weller. „De is jo ganz windscheef“, reep en lütt Deern. „So'n krüppeligen Boom heff ik jo noch nie nich sehn.“ „De is jo ganz scheel un scheef“, quaak en Mannsminsch in Leddermantel kooltgrünnig. „So wat stellt wi uns doch nich to Wiehnachten in uns gode Stuuv“, meen en Fru mit Pelzmütz böös minnachtig. „Na ja, den Boom will sachs nüms, denn warr ik em woll an'n letzten Verkoopsdag in'n Müll smieten möten“, süüfz bedröövt de Dannboomhöker. De Hilligavend keem. Von den griesen Heven föll sogor en lütt beten fienen Snee, man de Marktplatz wöör jümmers leddiger, meist en beten eensam un verlaten. De Wust-, Waffel- un Happenbood harrn dichtmaakt, un ok de annern Verkoopstänn weren an't Oprümen un Tosamenpacken. Na un na güngen wiet un siet de Lichter rundumto ut, un dat wöör still op'n Markt. Bloots de lütt Dannboom stünn jümmers noch dor, alleen, middewiel ieskoolt un en lütt beten trurig. Von Fischereehaven her tröck en kole Winterwind dörch sien Telgen. As de Verköper Nadeln un den annern Affall un Schietkraam üm den Marktstand tosamenfeeg, keem en Mann mit en olen, afdragen, plünnerigen Mantel över den Platz. He tröck en Holtsleden achter sik her, un op den Sleden seet en lütt Jung, de warm inpackt weer in en dicke, löckerige Wulldeck. Se bleven vör den lütten Boom stahn. „Papi, ik wöör mi wünschen, dat wi ok so en Wiehnachtsboom harrn“, snackt de Jung un keek sien Vadder trurig an. „Ach, mien Jung, dat köönt wi uns gottsleider ok in dit Johr nich günnen. Mi deit dat so leed“, klaagt de Vadder. De Boomverköper, de jüstemang de letzte Lichterkeed tohooprull, keek op un sä: „Den schenk ik ju. Den Boom will so un so keeneen mehr hebben.“ De Mann harr mit de Tranen to kämpfen. Man he heev den lütten Boom vörsichtig op den Sleden un deck em mit de Wulldeck af. Dat Kind strahl bloots noch: „De is wunnerschöön, Papi.“ To Huus, in de lütt Wahnung mit Utblick op dat winterhaftige Havenbecken, stellen se den Boom in en leddige Konservendoos un füllen de Doos mit Eer vull. Se smücken em mit sülvstmaakt Steerns ut gülden Papeer, opsammelt Dannenappels, bemaalt Musseln un en Lichterkeed, bi de bloots noch dree Lampen brennen. Man wat bröchen se för en kommodige Warms in ehr bescheden Heem. Vadder un Söhn seten an Hilligavend heel lang dicht an dicht ankuschelt mit en Beker Kakao tofreden blang ehren Wiehnachtsboom, bit dat de lütt Jung överglücklich insleep. In dissen Moment föhl sik de lütt Dannboom so groot, so von Belang un schöön as nie nich vörher. To'n eersten Mal in sien kort Boomleven vergeet he, wo scheef un unvullkamen he weer. Nee, he dacht dor bloots noch an, wo heel dull he leevt un bruukt wöör.